Îngero phenel anda o kerimos le Isusosko. Ande le šovengo čhon, de kan sas kamni Elisabeta, o Del dineas drom le îngeros le Gabrielos, andăk foro anda o cinuto le Galileako, po anav Nazaret, kăk čhej bari, logodime ăk manušesa kaj bučholas Iosif, anda o kher le Davidosko. O anav le čhako bari sas Maria. O îngero întrisailo late ando kher, haj phendeas: Pace, tu, saveake dinea pes mištimos. O Raj si tusa. Dar e Maria tulburisaili but, katar ăl vorbe kadala. Haj pučelas pe soste andinea lake kada mištimos. Haj o îngero phendea lake: Na dara, Mario, kă araklean mištimos ko Del. Ita, kă va ačhosa kamni, haj va keresa ăk čhavo. Saveskă va čhosa lesko anav Isus. Ov va avela baro, haj va avela dino muj o Čhavo le Maj Baresko. Haj o Raj o Del va dela les o skauno le tagarimasko, leske dadesko le Davidosko. Va stăpânila po kher le Iakovosko pentru totdeauna, haj lesko tagarimos ni va termenila pes. E Maria phendea le îngeroske: Sar va kerdola i buki kadaja, kana me ni džanav muršestar? O îngero dinea lan anglal: O Duho Sfânto va mukhela pes pă tute, haj o zuralimos le Maj Baresko va učharela tut. Kodolaske, o čhavo sfânto, savo va kerdola pes, va avela dino muj o Čhavo le Devlesko. Dikh, e Elisabeta, ki ruda, si i oj kamni, haj kăl phurimata va avela lan ăk čhavo. E džuvli, anda savi ăl manuš phenen kă ni daštil te avel lan čhave, akanak si ande le šovengo čhon. Kăci anda o Del naj nič ăk buki phari. E Maria phendeas: Sem e roaba le Raeski, te kerdol pes mange pala sar phendean. Haj o îngero telardeas latar.